Кьабуна нилъер дарсиде цӀуморги ва нилъеца байбихьулеб буго авар мацӀалъул дарс. Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Жакъасеб нилъер дарсил темаги буго «ХадурегӀел». Гьеб ккола магӀарул мацӀалда нилъеца гӀемер хӀалтӀизабулеб кумекалъул каламалъул бутӀа. Нилъер каламалъулъ гьелъул бугеб кӀвар ва хъулухъ нилъеца баян гьабила жакъасеб дарсида. Амма гьеб тӀубалелде цебе нилъеца цин гьабила гьитӀинабго творческияб хӀалтӀи. Гьаниб кьун буго нужее ребус-бицанкӀо. Нужеда лъазе ккола, кинал рагӀаби гьанир рахчун ругелали. Авалалда лъе бугони, лъугьуна дир тӀубараб сон. Лъе хисун тӀе хъванани, хъатикьщинаб жо буго дун. ТӀеги хисун цӀе лъунани, цӀа пархине гьабулеб жо. Нилъеда бихьулеб бугоха, гьаниб нилъее хӀажат буго лъабго рагӀи батизе. Гьеб нужее тӀадкъай буго. КӀвар кьун гӀенеккун цойги нухалъ цӀале гьеб ва гьелъие жавабал рате. Гьанже нилъ руссина нилъерго цӀияб темаялде. ХадурегӀел ккола падежияб форма бихьизабулеб кумекалъул рагӀи. Гьел хадур регӀула предметияб цӀаралдаги, рикӀкӀеназдаги, цӀарубакӀалдаги, предложениялъул цогидал членазулгун гьезул бухьен чӀезабизе. Авар мацӀалда хӀалтӀизарула гьал хадурегӀелал: е, а, са, сан, гин, гун, лъун, гӀоло, хӀакъалъулъ. Гьединго руго магӀарул мацӀалда хадурегӀелаллъун хӀалтӀизарулел наречиялги: хадуб, цебе, нахъа, тӀад, аскӀоб, хьолбохъ, жаниб, гъоркь, сверухъ, гӀагарлъухъ. Балагьилин гьанже мисалазухъ. ВатӀаналъе гӀоло, гӀагараб халкъалъе гӀоло рухӀ кьуна бахӀарзаз рагъда. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго «гӀоло» абураб хадурегӀел. Гьебги хадуб регӀун буго предметияб цӀаралда хадуб: ВатӀаналъе гӀоло, халкъалъе гӀоло. Бищунго божарав гьалмагъгун ина дун сапаралъ. Щивгун дун инев? Гьалмагъгун. Гьаниб хӀалтӀизабун буго «гун» абураб хадурегӀел, гьебги хадуб регӀун буго предметияб цӀаралда. Ва гьелъ бухьен чӀезабулеб буго хадур рачӀунел рагӀабазулгун ва падежияб форма бихьизабулеб буго гьениб: щивгун дун инев? Гьалмагъгун. Нижер рукъалда цебе цӀияб тукен рагьана. Киб рагьараб цӀияб тукен? Рукъалда цебе. Гьаниб хадурегӀеллъун хӀалтӀизабун буго «цебе» абураб наречие ва гьебги хадуб регӀун буго «рукъалда» абураб предметияб цӀаралда хадуб. Гьединго, лъимал, нилъеда лъазе ккола: хадурегӀелалъ жинца падежияб гьоркьоблъи чӀезабулеб рагӀи цо хасаб падежалда букӀин тӀалаб гьабула. Масала, сунда, лъида гъоркь, тӀад яги аскӀоб. Гьеб бачӀуна нилъер жинда падежалда. ГъотӀода гъоркь, гъотӀокь, сундукь — жиндикь падежалда. Эбелалда аскӀове, эбелалъухъе, лъихъе — жиндихъе падежалда. РачӀаха хал гьабизин, гьал предложениязулъ хадурегӀел бихьизабизе кӀолищали нилъеда. ГъотӀода нахъа батана билун букӀараб торгӀо. Киб батараб торгӀо? ГъотӀода нахъа. «Нахъа» абураб наречие хадурегӀеллъун гьаниб хӀалтӀизабун букӀин бихьулеб буго нилъеда. БитӀун буго, лъимал. Киб батараб? ГъотӀода нахъа. Нахъа кьолеб гӀанкӀуялдаса гьанже кьолеб хоного лъикӀ. Кида кьолеб? Нахъа кьолеб. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго, «нахъа» абураб рагӀиялъе нилъеца жиндиего кьолеб буго суал. Ва гьединго нилъеца кӀвар кьезе ккола гьелда цебе цойги рагӀи гьечӀолъиялда, гьеб цониги рагӀиялда хадуб регӀун гьечӀо. Гьединлъидал гьеб хадурегӀелги кколаро. Гьеб буго нилъер предложениялда жаниб хӀалтӀизе гьабун бугеб наречие. Дарсида бицаралъул хӀасилалда, лъимал, нужеца тӀубазе буго кӀиабилеб хӀалтӀи, 218-абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьениб тӀадкъайги кьун буго бакӀалъул падежалда ругел предметиял цӀарал хадурегӀелалгун рекъезарун предложениял хъвазе. Масала, лъимал кьодухъ рукӀана. Сундухъ? Кьодухъ. Гьеб «кьодухъ» абураб предметияб цӀар нилъеца хисизабила хадурегӀелгун бугеб предметияб цӀаралда. Лъимал кьода аскӀор рукӀана. Ниж ризаб гъотӀокь кьижана. Сундукь? ГъотӀокь. «ГъотӀокь» абураб рагӀи нилъеца сверизабила хадурегӀелгун цадахъ бугеб предметияб цӀаралде. Ниж ризаб гъотӀода гъоркь кьижана. Кир кьижарал ниж? ГъотӀода гъоркь кьижана. Гьединаб къагӀидаялда, лъимал, нужеца хутӀарал предложениялги тӀуразари. Гьаб хӀалтӀи тӀубалаго нужеда цере рачӀунел руго бакӀалъул падежалда ругел предметиял цӀарал. Нужеда гьезул магӀна бичӀчӀизе дица цо-цо аслияб падежалдаги кьун руго: лъелъе — лъим, гьацӀулъа — гьоцӀо, тӀалукьан — тӀалу, цӀулалъа — цӀул, нахулъ — нах, гьабихъе — гьобо. Гьанже нужеда гьезул магӀнаги бичӀчӀун бугелъул, дида ракӀалде ккола гьеб хӀалтӀи тӀубазе нужее захӀмалъизе гьечӀин. Гьалдалъун нилъер жакъасеб дарсги лъугӀун тела, лъимал. Нужее къо-мех лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀиги.